Kyo di bơ̆n blom ni mo, i yai deh pa FEBC, Hlang Manila, kưng Philippines, ple le hom, teng ku, cha pi wai ke ton che ha. Ram rum wa wai e ke teng yau khap kang i, hom kyo di bơ̆n blom ni ton che na. E nang yau e teng yau, hom kyo nya khe Ta'ang Rumai e, pa di ui sngai. Tang sngai tau kia, sngai sene, sngai ta ning nui ha. E nang bơ̆n e teng yau lai, tang hom ku megahertz 15.45. Khnyi an 7 ngai to 7 ngai liu 15 net bok. Khe se man tang megahertz 11.75. 9 ngai to 9 ngai liu 15 net u bok ha. Tang khap kang i le ni, ke i no de blom bia nang ka bơ̆n blo. Ke i no nu no nyam nang ka bơ̆n no te kơi. Au i mo nyi o, nang ple le hom cha pi wa e ton che o. Khui tang jo phu ke chu Chau Phia ton khing ton kha. Ru se un du kun ma ta ya pi ku wa da e ton che ton i. Ke i yau la teng yau kyo tra Chau Phia tang khap kang i hom kyo di bơ̆n blom ni ton che ton i. E de de dang dang. E koi la ksư me, koi la ram me ma. E ren hom la jing kai lai la tom yu ton le ma. De e bơ̆n la, lo phe lo ran ku cha kum yu, de e bơ̆n la, kham cha cham cha ge chu mưng la de Chau Phia, tang ju ta sak e ta se, bơ̆n ta sngai ndi. Pang sing ksik sang klang de bu, blom tra, ta pi wa e ke sngai ndi, ken kyo han da, ta khu, long man ta su. Sai wi tơ la, tang kiam tra, kiam Philippi, blak dang an 4, blak de an 6 to cham 7. Sen da, tang kheng kiam tra ni. Khu un me no nyap miu me na. Khui tang la de ke chu Chau Phia. Tang ton miu ton le. Chi man su klang ne le. Pang sing man pe ta an chau na. Sa bai chen Chau Phia nang de ta pe. Long tang goi nim chi. I mu pang a be ti i ke ta ka blu na di. I mu long tang goi nim chi di. An nang tu jet kang de po. I mu pung noh pung phem pe, ko lưng pe goi to tang Chau Krit Yesu, kun ma ta ya, pi wa e ton che. An ni ri dang tang kheng chu ta sak, e nyem Chau Yesu, mu si, mu le long man ta su. Kung mu bai jen, pun ta sngai ta mai ndi ni, sing ka sik sang de, long pa bai ri dang long man ta su kai. Long si sam lu la man su di. A sing de blom ta pi wa e ton che. E te khek u an long man su da i mu si. Kun ma ta ya pi wa e ton che. Sim bai e sam lu la man su. A bu nu bu man su. Mang te chan ka de. E nang da un kheng no e. Chau Phia kap gi mu la. An ni phan sang ple ka tai kam pha. Pa pe me kap gi mu la du. An chau ren ple di. Si e ren, si e lu di. An na un ton miu ton le, a mu hư, ē blo yau gi hmô hman. Ē nang tơkên bai jen. Pang mu an mu long hman su ni mo. Bai le ē kioh ta Chau Phia. Bai le ē kup komon ta Chau Phia. Tang kheng kiam tra Chau Phia mo. Klang ple un. Ē lo hman su ta Chau Phia. Tang kiam tra Châu Luka blak dang 11 blak de an 9. Châu Yêsu dah ta tơpe an ke. Pè lo hman ta su. Kông mu bai jen, âu nâng dăh tơ pè hman nơ, sa pè hman nâng bơ̆n, hroi nơ, sa pè hroi nâng yeo pô khai hơ, pè mui pluh nơ, i nâng vưh deh pô mui pluh tơ pè hơ. Kun ma ta ya pi wa e ton che, i mu Châu Yêsu mă, tô tơ bai bai pă nâu deh ăn châu, ăn châu mă, a mu mă ăn hman su, tâng chu ta sak, ăn châu mă hman deh un su. Sa e tơ tơ, tâng chu ta sak Châu Yêsu. Ăn châu, ăn ren si mă, ăn châu hman, sa e da su ren hao. Yam pên i tơ kơnơm lep bu dơ, yam pên i tơ phe ku cha ku miu bu dơ, yam ku tu tơ kin dai bu dơ, ăn châu hman da su ren hao. Kông mu bai jen, Châu Yêsu chi dơ, tâng kiam tra Châu Luka. Blak dang ăn 11, blak de ăn 11 tơ chăm 13. Tâng kheng pè kê kê di, sa kon pè chi hman lơ ka, cha kun nâng deh ta ka. Kun che me nâng deh hen ta kon an. Sa kon pè hman, bun yu, pè che me nâng te deh, wa sta kok ta kon pè. Pè ka mu chăm ti jeu mă, sing nơ un, deh ta kon pè. An ni pên i pè. Sa bai jen a khai, i mu kun pè, i goi pă plon mă, khian an nâng deh pô, win yin chi snga châu, ta kê i mo hman, ta an, a mu hư, kun ma ta ya, pi wa e ton che ton i. E sa mu chăm ti jeu than me mă, sa mu cha kon e, kon e sa mo hman deh, ta e. Au meh ma kun ma, au tơ ngiau deh, păng mo, păng hman, kon e. Kon e sa hman pum, au meh ma kun ma, nâng hap deh, khai. E ka mu le ti meh, păng klui mă. E sing sma, tơ men, ka meh kon e, tơ lum la deh kon e. I mu Châu Pia mă. Sa e ka mo hman ta Châu Pia di. Than me an châu nâng khui da deh, tâng chu ta sak e ton che ton i. Kông mu bai jen, kun ma ta ya pi wa e ton che. Sa e ka hman su di. Châu Pia nâng deh lơ. Păng mo păng hman e a khai. Sa e ka meh da nô hnyem e, e ka khai di. Da nô su nô hman e hman di. Sa e kia pô Châu Pia nâng mbiai deh nge thiu. Păng mo păng hman e ton miu ton le. Kông mu bai jen. Sing klang deh bu. Chu ta sak. Kê hman su. Bơn deh păng sing bơn kê. Pê klo hao deh kê tu kê ta kin dai. Sa e vi tơ chu ta sak Hana. Sa e vi tơ tâng kiam tra Ta kơ nya 1. Blak dang an 1, blak deh an 15 to chăm 16. E nâng yeo long chu ta sak Hana. An mu i păn gông. I mu Hana di, kô lưng an ang meh kon, an sing bơn ka khai kon. Bơ bai mă an au bơn mă. Kông mu bai jen an chi hao yam da hman su ta Châu Pia. Bơ yeo Eli ta. Khang mu Eli mu ta chong. An mu i pai chong. An hao hman su. Ka pên em mu em ngai. Eli chi thăng lơ Hana chong mau da. Chi bai jen. An hao yong. An hao chong bơn. An chi mau da. Ren bai jen. Bơ la an chi dơ. Lưng si mai sâm gi chong mau lơ ka bai than nhen. Mai khu chong yau puk pon, Eli chi dơ ta an. Bơ la an chi dơ ta Eli. Ta sra, a mu ma au chong mau. Au hman deh su ta Châu Pia, hai lon pô ka khai. Kông mu Châu Pia nhâm tơ ngiau deh kio hman su au. Au chi pên ta hman su. To kap chăm sngai ndi, bai nhen. Bơ wai klang an ta bai jet, i mu Eli chi dơ ta an. Wi mai da nem nem. Te pô chang nai ni, i mu păng gi hman mai, chang nai ni ta Châu Pia, Châu Pia nâng deh pô ta mai hơ. Wai di i mu Hana mă. Hai meh deh pô kon. To bai bai hman an ta Châu Pia. Kun ma ta ya pi wa e ton che. E ti ni, eng dơ măng ta chăn dơ, e hman deh khăp lon mă, a bơn mă. Lưng si, nhâm chăm ma khiưng, sing deh Châu Pia. I mu Hana mă, Châu Pia gi chet, long tang hnyem e, than me e hnyem an châu, than me e meh nô hnyem an châu. I mu Hana mă, an sing bơn kon di, an ka pe pên em mu em nga yam da, hman su ta Châu Pia. Da pô pung nô pung pe man, ma. Kông mu bai jen Châu Pia mă, tơ ngiau deh pô kio hman su, Châu Pia mă mbiai deh, khang deh pô kon ta an. Sa e vi tơ pô, tâng kiam tơdra châu Luka, blok dang 9, blok de 10 tơ cham 17. Meh la châu sngei châu Yêsu kei tơpê an châu chi, la le hao la, nya long Bethsaida da i. Chu yam jen ti i gưn kei chi tơ de la la bơ an châu Yêsu kei tơpê an kei. Tơ la tơngiao kio tơdra an châu. Klang ma sing de ju, la snam, ta châu Yêsu, kei chi tơ de, bai jet. Wai di bơ cham de, chu nang a, tơpê an châu kei chi da ta an châu. Lô sui ba ti kini wi ha ba kjung yeu. Nang kei ka bơn la soi pang hum, cha nang bơn la dam. Chi chi, bơ la châu Yêsu chi doh ta tơpê an kei. Pê di lô soi chung de kei hum. Bơ la tơpê an kei chi wi doh ta an châu. Yê meh le pa khmun phan pung kei ka e tu. Da chen bu meh ma. Pên jen châu Yêsu chi teh pa da khmun kei ka di, chi hman su ta châu phia. Pên jen, ti gưn kei ma. Ka be hum, ka phai, ti gưn kei di, kei goi po ti 5000. Kôm u bai jen kun ma ta ya pi wa e ton che ton i. Long hman ta su ni, ma mu po di dang. Keng chu ta sak e ton che ton i. E ren la jưng kei miu me ma. E i bu da, ak bu da, hum bu da, e lu khui tang kei chu châu phia, e lu hman su ta châu phia, e bơn la koi kha, e bơn la hao hao wi wi pio, bơn la koi kha di mu ru kei chu châu phia. Sa e wi tơ la, ba bai châu Yêsu kei tơpê an châu kei. Ti i koi 5000 di ba me kei nang chung ta ti i gưn kei di. Ba bai ma, châu phia mbiai de nge thiu un, pang hum cha kei. Kun ma ta ya, pi wa e ton che, chu ta sak e, sa e kap sing kiap bon i, sa e kap sing me i, kia u an, e lu de khing ta châu phia, e lu hman su khing khing ta châu phia. E ren jưng kei miu me ma, e lu ap de se tang tai châu phia, hman se su ta châu phia. Da bai lu châu phia, da bai vu ne châu phia, sa châu phia kap o de e. E ma, nang be hao klo hao, long i kini dai tang keng chu ta sak e ton che ha, kôm u bai chen, sing ka sik sang klang de, long lu ta hman su, sngai di, mu le thin yen ha, kun ma ta ya, pi wa e ton che, ku de e pi, e pio, lu hman ta su ni, khnyi bu da, kse bu da, e nang i bu da, e nang hum bu da, e lu hman su ta châu phia ton khing ton kha, bơn la sik sang klang de plom tơdra châu phia. Ta pi wa e kei sngai di ma, khui to po khe. Kun ma ta ya pi gu wa da e ton che ton i. Kei yeu la tơngiao kio tơdra châu phia tang khap ka ngi ham kio ti bơm blom ni ton che ton i. E koi la ksư me bu da, koi la rap me bu da. De e bơn la lop phe lop ran pu cha ku miu. De e bơn la kham cha cham cha kei chu mengla de châu phia tang chu ta sak e ta se. Pi wa e kei tơngiao lai khap ka ngi ham kio ti bơm blom ni ton che ton i. Tang kei chu dang po khe ton che ton i. Bơnda khap ka ngi sngai di mu le thin yen ha. Pi wa e ton che ton i. Te e bơn long koi nim châu, te e bơn long nok wa châu, te e bơn a kiu kei chu mengla châu ton che o. Pai nok bu e tơngiao lai blom tang sngai bon. Ti nang bơn e ta la tơngiao lai khap ka ngi ham ku di bơm blom ni mu, tang khnyi an megahertz 15.45, kase man mu, tang megahertz 11.15 ha. Pi wa e ton che, nok tơngiao de blom ton che o.